ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓮ ꓐ ꓮ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓥ ꓟ ꓟ-ꓕꓲ ꓕꓳ 7 ꓕꓳ 21 ꓝꓲꓸ꓾ 24 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 27 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒꓽꓳ ꓢꓲ ꓒꓽꓳ ꓐꓰ ꓘꓴ ꓢꓴ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓡꓰˍ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓕꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓪ ꓐꓹ ꓐ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓓꓵꓽ ꓬꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓠꓯꓸ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓾ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓣꓳ ꓤꓶꓻ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒꓽꓳ ꓢꓲ ꓒꓽꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓔꓴ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓫꓬꓻ ꓫꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓪꓽ ꓓꓵꓽ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽꓳ ꓢꓲ ꓒꓽꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓔ ꓕꓲ ꓗ ꓣꓳ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓪꓽ ꓓꓵꓽ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓢ ꓢ ꓐꓰ ꓪꓽ ꓙꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓕꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓚ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓡ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓳ ꓓꓳ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓦ ꓡꓱ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓔꓬ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓞꓳ ꓔꓬ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓐꓹ ꓐ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓞꓳ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓒꓽꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓡꓳ꓾ ꓥꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓔ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓖꓳꓽ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓳ ꓓꓳ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓐꓹ ꓐ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡ꓿ ꓐꓹ ꓐ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓐꓹ ꓐ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓹ ꓐ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓫꓱꓸ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓐꓹ ꓐ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓡꓳ꓿ ꓐꓹ ꓐ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓗꓪ ꓡꓳ꓿ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓗꓪ ꓡꓳ꓿ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓧꓹ ꓐꓰ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓡꓳ꓿ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓧꓹ ꓟ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓗꓪ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓒꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓛꓬꓸ ꓗꓷ ꓥꓳꓽ ꓖꓳ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓡꓳ꓿ ꓗꓽ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓐꓹ ꓐ ꓤ ꓠꓱ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓒꓴˍ ꓟ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ꓾ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓧꓹ ꓐꓰ ꓟꓳꓻ ꓘꓴˍ ꓟ꓾ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓗꓽ ꓖꓶ ꓘꓴˍ ꓟ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓐꓲˍ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓥ ꓠꓬ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓱ ꓮ ꓔꓲꓸ ꓤ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓫꓱꓽ ꓟꓲ ꓫꓱꓹ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓱ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓱ ꓚꓱ ꓚꓱ ꓐꓯ ꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓖꓴ ꓜꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓔꓳ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓶꓻ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓮꓽ ꓚꓵ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽꓳ ꓢꓲ ꓒꓽꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓕꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓐꓯ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓠ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓳ꓾ ꓕꓲ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓔ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓐ ꓡ ꓔꓬ ꓡ꓾ ꓗꓽ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓔꓬ ꓡ꓾ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓙꓰ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓫꓬ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓶꓸ ꓡ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓥ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓹ ꓐ ꓠꓲꓹ ꓡꓶ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓞꓳ ꓔ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓲ ꓒꓽꓳ ꓢꓲ ꓒꓽꓳ ꓐꓰ ꓘꓴꓽ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓫꓱꓸ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓙꓱ ꓞꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓗꓽ ꓟꓽ ꓟꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓗꓽ ꓟꓶˍ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓙꓱ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓐꓹ ꓐ ꓠꓲꓹ ꓡꓶ ꓔꓯ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓡꓯ꓿ ꓐꓹ ꓐ ꓐꓬ ꓟ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓲ ꓡ ꓝꓲ꓾ ꓐꓹ ꓐ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓦ ꓫꓬꓼ ꓪ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓸ ꓟꓳ꓿